Rein raar letok aer kajjitōk ikijjien naan in Dunen Lọmọọr. Bōlen kōnke Kūrijṃōj men in, juon katak kōn juon naan eo ej itok ikijjien mour ak lọmọọr. Kar ilo an rūtto ro jeḷā, eḷap meḷeḷe eo aer ikijjien men in mour kab lọmọọr eo me ej ekkejak ilo mour. Im eḷaññe jej roñ aer kōn ba naan in Dunen Lọmọọr, rej kwaḷọk ilo jet meḷeḷe ko remwilaḷ. Im ejjeḷọk ad wōj bōjrak im etali ta meḷeḷein naan in Dunen Lọmọọr. Ak naan in ej jutak kōn ruo naan, doon kab lọmọọr. Meñe remjeo jān doon, ak ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake kab ilo aer kar karōk ṇa kakar ri, rej koba juon mour eo me ejjeḷọk joñan an eṃṃan, im juon aenōṃṃan eo ejāmin jeṃḷọk jān indeeo ñan indeeo. Dunen Lọmọọr, meḷeḷein ñe kwōj kat juon doon, eḷap mour kab jeraaṃṃan renaaj waḷọk jān doon in eo me ejāmin eṃṃakūt jān raan ñan raan. Kobōktok ni, kwōj iboje ṇa ilo doon in, komour jāni. Kobōktok iu, ejja doon in wōt, komour jāni. Kobōktok bōb, ejja Dunen Lọmọọr in wōt enaaj tōprak ḷōmṇak eo aṃ kijjien oror bōb. Im aolep ṃōñā ko kijer ilo aelōñ kein, doon ej jerbal ñan e. Ekwe kat juon doon eo me enaaj lọmọọr in bwijin armej ikijjien mour, rūtto ro rej ṇa etan Dunen Lọmọọr. Ak jemaroñ ba, naan in Dunen Lọmọọr ej itok ikijjien doon kab mour, ak ilo ad joḷọk doon in im ḷōmṇak wōt kōn mour, jej ba, juon aenōṃṃan eo, kat juon aenōṃṃan eo ejjeḷọk jeṃḷọkin. Meḷeḷein naan in Dunen Lọmọọr. Naan in jej jab ruwamāejet kake, bwe elōñ ilo Baibōḷ bok ṇe raar, im rūtto ro ad raar ukōte. Ke raar lo ke ukok ṇe ekadik ḷap peḷaakin, im rej aikuj kipdiki, ekwe kar wāween dein aer ukōte. Lọmọọr eo Kraist ekar bōktok ñan laḷ in. Kab mour eo an Kraist ej āinwōt juon Dunen Lọmọọr ñan laḷ in. Juon wōt eṃṃaan ej Dunen Lọmọọr ñan laḷ in. Āinwōt juon wōt doon enaaj lọmọọr in bwijin armej kab epepen jutak in dein emān pād jān. Ak ñe jej ba, jej joḷọk doon in, ak jebōktok wōt mour, ikijjien mour, ekwe juon aenōṃṃan in mour eo ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ineeṃṃan jān iien ñan iien. Eñin meḷeḷein naan in Dunen Lọmọọr. Im, bwe naaj ajri raṇe rej ikot renaaj tar jok, im enaaj itok aer kajjitōk ñan eṃṃakūt in ad wōj, bōtaab jej meḷeḷe bwe aolep ri roñjake, ipeḷaakin Mājro in, kab rein rekar letok kajjitōk in aer eḷaptata, renaaj meḷeḷe kōn ta in Dunen Lọmọọr.